Êgasa ai lăm răng pla ƀăng, čang čang răng bên mâo oanh kơ lan lĕ lan, lan kơ čang gru mơ săm ai khua ƀăng kơ. Kut, ñu ƀuh Êđê drei tinăn, jih jang pul mdê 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 klei blŭ, ƀiădah jih jang Êđê hai. Ñu nao ti Pleiku, ñu ƀuh msĕ. Ñu nao ti Kon Tum, ñu ƀuh msĕ. Ñu nao ti vĩ tuyến 17, tức là parallèle, 17e parallèle, klei Prăng pia anăn. Jing biên giới ti Bắc Nam mơ̆n. Ñu ƀuh jih jang drei hă. Ñu nao gao hĭn, ti miền Bắc, Êđê drei hă. Mơ̆ mâo Yuăn, nao Việt Nam. Bi lĕ ênuk anăn jing ka arăng lač Việt Nam. Annamite, Annam, Annamite. Tơdah ih blŭ Annamite Yuăn ngă ih snăk ñu čiăng. Tơdah Prăng blŭ Annamite, Annamite, Annamite. Leh ñu dưi mlih Annamite, lŏ jing Đại Việt, Đại Việt. Lui Đại Việt. Việt Nam, truh kơ ară anei, ñu ya Việt Nam. Snăn jing arăng lip dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc, nao kơ miền Nam. Lu mtao diñu mdê mdê, ƀiădah jih mdê mtao anăn jing mâo lŏ blŭ jŏng jai ôh. Knŏng blah hdơ̆ng diñu, đuĕ hriê kơ miền Nam, occuper čar Čam, bi rai čar Čam, Čam luč, ñu ktư̆ ƀrư̆ ƀrư̆, ñu tui Prăng leh anăn ñu hriê kơ cao nguyên, leh anăn mâo mâo diñu ôh ti cao nguyên, ñu băt jơ̆ng anei hŏng kơ guốc, hŏng dŏ kyâo diñu mjing drŭm jơ̆ng, ƀiădah kyâo anăn ñu khăng kĕk kŏk, kĕk kŏk. Snăn ñu đĭ ti cao nguyên. Ñu mâo mâo braih, si ñu dưi êa braih mdê. Ñu jĕ êrô hŏng đe drei, ngă jang ñu lač. Snăn drei mâo braih, drei brei kơ ñu, ñu ƀơ̆ng braih drei. Ñu êa kan krô anăn dua klâo drei, si ñu dưi êa lu, dua klâo drei anăn ñu mlih. Đa ñu mlih hŏng drei, đa drei blei dŏ ñu, ñu blei dŏ drei. Ñu hdĭp msĕ snăn. Mâo mâo êlan goudron ôh. Drei ngă êlan. Jah êlan mơ̆ng ƀuôn anei truh ƀuôn dih, mơ̆ng Lâm Đồng, Đà Lạt truh kơ Ƀuôn Mê Thuột, êlan drei jah. Aduôn aê drei jah. Mă bruă kơ Prăng anăn jing 20 hruê. Sa gưl ih 10 hruê, 20 hruê. Leh jih ih pô anei lŏ hrô. Pô anei lŏ hrô. Ngă nanao snăn. Dŭm 50 thŭn, 40 thŭn. Mâo mâo thâo mkă. Anăn jing drei ngă êlan. Leh anăn Prăng hriê kơ drei tar ƀar mjing bản đồ. Mjing anôk ƀuôn anei bi anăn, ƀuôn anei êa anei bi anăn, čư̆ anei bi anăn, djăp mta. Mơ̆ng drei blŭ kơ Prăng. Prăng čih hlăm bản đồ prŏng dôk găt dôk gĭn. Tar ƀar. Snăn jing hĕ lăn ala anei lăn ala drei, ƀiădah Prăng mjing kơ drei sa boh knŭk kna. Ordonnance du fédéral du Haut Plateau Montagnard du Sud Indochinois. Mơ̆ng Prăng, tức là klei brei lăn čar kơ drei mơ̆ng knŭk kna Prăng. Mâo hră, mâo mơar, mâo rup, mâo anăn đàng hoàng, mâo ling kahan đàng hoàng. Ling kahan dŭm, ñu septième bataillon, băt ya trung đoàn, tức là trung đoàn bảy. Ñu đóng quân bộ chỉ huy prŏng ñu ti Đà Lạt. Jih jang nhánh ñu truh Kon Tum, Pleiku, truh Đồng Xoài. Snăn si mă kâo blŭ klei anăn? Kâo blŭ klei anăn kyuadah klei hơêč hmưi Aê Diê kơ djuê yang drei. Ñu brei kơ drei hdĭp, mjing. Ñu brei kơ drei amâo mâo jing hlŭn kơ pô mkăn ôh. Ƀiădah arăng ƀuh klei jăk jĭn anăn jing arăng lợi dụng cơ hội chiến tranh Việt Nam. Leh anăn diñu mblah hĕ. Hdơ̆ng Yuăn hĕ mblah. Drei djiê kyua ñu. Prăng lŏ mjing ling khan. Drei djiê kyua knŭk kna Prăng. Leh Mi lŏ hrua, drei djiê kyua knŭk kna Mi mơh. Ñơk sa hua tinăn, drei djiê kyua Ñơk mơh. Lu phung dôk Ñơk krư̆ mơh. Hội trưởng tổng liên hội sang Aê Diê Đêga drei, anăn ñu Y-Sôl, Sôl. Arăng ñu dôk hlăm war mnă Ñơk mơh. Ñơk krư̆, ƀiădah ñu jĕ êru hŏng Prăng. Snăn jing, hruê anei drei luč klei hơêč hmưi anăn, klei luč, luč kơ hlei? Chế độ cộng sản mă jih lăn ala. Mdjiê mă lăn. Mă lăn mdjiê, mdjiê mă lăn. Čiăng bi mâo anôk kơ ñu. Tơdah kâo blŭ klei anăn diih lač, kâo blŭ kđi čar. Kđi čar yơh, kyuadah klei đăo jing klei kpă. Ih mă dôk amâo mâo kpă, kâo kđi. Kyua ih mă dôk kâo. Kyua ih mă ƀuôn kâo, ih mă mnơ̆ng kâo, ih mă lăn kâo, ih mă čư̆ kâo, ih mă êa kâo, ih mă ma wang kâo. Kâo kđi yơh kpă. Amâo djŏ chính trị anăn, klei kpă. Tơdah ih amâo mâo mgang klei kpă ih, ih luč, luč jih. Amâo mâo sa mnơ̆ng dôk ôh. Kyua snăn jing, kâo nhận xét jih jang klei tổ chức dơ̆ng mơ̆ng Prăng đuĕ, mơ̆ng lăn ala drei luč. Amâo mâo pui hŏng blŭ ôh klei kpă anei. Ƀiădah mă bini ñu blŭ, mă bini ñu čih. Kâo dlăng hlăm hră, amâo djŏ kâo blŭ ti êngao ôh. Snăn jing ñu bi mngač lăn ala hmei, ƀuôn sang hmei, bi mâo klei êngiê, bi mâo klei hdĭp, bi mâo klei tăp năng. Hmei luč, kyua diih mă, kyua diih mdjiê. Ñu blŭ klei anăn ti anăp brei báo chí phỏng vấn tlâo phung mơ̆ng Washington DC dih. Arăng čiăng kơ klă ñu hưn jih klei kpă. Si ngă kâo lač msĕ snăn? Kyuadah lu mnuih bi tăng hdăng găp. Ih amâo guôn ôh klei iŏk klei amâo iŏk. Ih amâo guôn ôh klei sĭt amâo sĭt. Bi tăng. Đăm bi tăng. Blŭ klei kpă, ngă klei kpă. Ñu srăng bi kpă ih. Iŏk mơh hĕ? OK. Kyua snăn ti knhal tuč jing hĕ Yang Krist hŏng mnơ̆ng ñu, ñu jing phŭn hrih mnơ̆ng. Jing yang kơ jih jang mnơ̆ng. Ti knhal tuč jing hĕ Yang Krist hŏng mnuih. Msĕ si kâo blŭ leh kơ nuê. Êlan sapăn kâo răk leh mơh kơ nuê. Snăn klah čŭn. Dŏng dê nao kơ klei klah čŭn. Yang Krist jing boh kŏ kơ jih jang mnơ̆ng. Hlăm adiê ti dlông, ñu jing boh kŏ. Ti lăn ala, hŏng jih jang mnuih, ñu jing boh kŏ. Hŏng jih jang mnơ̆ng hrih, ñu jing boh kŏ. Tức là ñu ti pui ti dlông hĭn. Ñu bi grăng jih jang mnơ̆ng anăn, hŏng klei ñu djiê leh ti kyâo bi kal, êrah ñu tuh. Snăn ñu bi grăng, amâo lŏ mâo phung roh ôh, jing mâo anak čô Yang Yêsu. Snăn ñu dôk ti krah phung anak čô ñu anăn. Kiă kriê hơêč hmưi tuh klei jăk jĭn, hmư̆ klei ih wah lač, brei kơ ih ya klei ih kƀah knap, ih ur krao ti ñu, ñu hmư̆ ih, ñu hmư̆ kâo, ñu hmư̆ jih jang phung sang Aê Diê. Kyua ñu jing akŏ drei jing asei mlei anei, boh nik sang Aê Diê. Kyua snăn kâo klah čŭn sang Aê Diê Kôlôs anei mơ̆ng Êpapras kŏ mjing. Amâo djŏ mơ̆ng Y-Pôl hŏ, mơ̆ng Êpapras. Ƀuôn Êpapras dôk tinei. Tơdah leh ñu mă tŭ klei đăo kơ Yang Yêsu, snăn ñu pô mjing sang Aê Diê anei, leh anăn mtô phung sang Aê Diê anei kơ klei mrâo mrang jăk, tức là mtô kơ Yang Yêsu. Snăn jing phung sang Aê Diê anei dôk bi blah. Tơdah ka mâo ôh klei Y-Pôl mơĭt anei. Ya klei bi blah, bi blah hlăm klâo loại bi blah. Sa lĕ ñu bi blah hŏng tôn giáo phung Grek, tức là klei đăo Grek, tui duah klei knhâo, klei thâo mĭn, klei pui lač Yang Yêsu jing ñu mâo snei snăn tui ti thuyết diñu. Anăn ñu yap jing triết học, triết học, amâodah triết lý. Snăn jing ñu lui cuốn phung đăo anei tui diñu. Bi phung Do Thái, klei đăo đưm diñu jing tui khăt klĭt. Anei kơ dih klei đăo sĭt, aduôn aê drei mơ̆ng đưm dih, brei diih tui klei đăo khăt klĭt anei yơh jing klei đăo sĭt kơ phung Yuđa. Leh anăn mâo sa klei đăo dơ̆ng mơh, jing klei đăo Khua Yang Yêsu. Jing sĭt. Klei đăo Grek hĕ sĭt, klei đăo Yuđa hĕ sĭt, klei đăo Yêsu hĕ sĭt. Amâo thâo bi lŭk bi lak pha trộn Yuôn lač anăn. Kyua snăn jing Y-Pôl bi mngač kơ diñu čih hră mơĭt anei. Bi mngač yơh. Amâo djŏ kyua klei thâo mĭn Grek ôh, amâo djŏ kyua klei khăt klĭt phung Yuđa ôh, ƀiădah kyua Yang Yêsu Krist, djiê ti kyâo bi kal. Anăn jing klei đăo jing sĭt, klei đăo jing djŏ, klei đăo jing yuôm. Brei diih gưt, brei diih tui. Phung đăo ti sang Aê Diê Kôlôs anei amâo lĕ hlăm klei mplư phung anăn. Amâo lĕ. Snăn Y-Pôl mơak hmư̆ klei diñu amâo lĕ anăn Y-Pôl čih hră anei ñu mơĭt. Ñu lač jih jang mnơ̆ng ti dlông adiê, mnơ̆ng ti lăn ala, mnơ̆ng mnuă mkăn tar ƀar, Yang Yêsu pô mjing. Ñu jing Yang, ñu jing Aê Diê. Amâo ƀuh ñu ôh, ƀiădah ñu bi dôk tar ƀar. Jih jang drei, jih jang mnơ̆ng bi mguôp hlăm anăn ñu, kyua ñu bi grăng drei jih jang, leh anăn drei jing dŏ ñu. Snăn ñu dôk djă akŏ kơ jih jang bruă anăn. Ñu jing akŏ. Drei knŏng, Ơ Yêsu, kâo mơak snăk êdah ih jing boh kŏ kâo. Ih jing akŏ kâo. Jih jang mnơ̆ng mơ̆ng ih. Ih jing khua. Ih jing tổng thống. Msĕ si hruê anei arăng tranh cử, tranh cử ra ứng cử tổng thống, čiăng kơ jing khua. Ƀiădah djŏ mơ̆ ñu jing khua mil čil mâo Yang ti dlông ñu. Yêsu ti dlông ñu. Djŏ mơ̆ hĕ? Ơ, lač jăk. Anăn jing klah čŭn anei Y-Pôl mni kơ diñu, klei diih thâo piăt. Tức là sang Aê Diê anei, amâo lĕ hlăm klei mplư, thâo piăt diñu pô kơ klei đăo Yang Yêsu Krist. Kyua snăn jing Yêsu djă, jing pô djă akŏ kơ jih jang.